السلام علیکم۔ میں جویں کہ آدھا رہنداں کہ تساں میݙے غریب خانے تے ٹر کے آؤ، انشاءاللہ کٹھے چائے پیسوں، گپ شپ لیسوں، حال حوال ونڈیسوں تے ہک ٻئے نال مفید مشورے شیئر کریسوں۔ تے اڄ میݙے کنے اے ساݙے ݙو سرائیکی بھرا، اے ݙوہیں سردار ہن، میں غریب بندہ، اے میݙے کنے ٹر کے آئے، انہیں دی کمال مہربانی، محبت ہے۔ تے اے ݙوہیں اپݨا اپݨا تعارف آپ کریسن۔ ہر دفعہ میں کرینداں، بھئی اپݨا تعارف آپ ہی کراوے۔ لیکن انشاءاللہ ٻہوں جلد اے ݙوہیں چہرے، ہک انجینئر صاحب ہن، ݙوجھے وکیل صاحب ہن، اور ݙوہیں اوکھے ہن۔ اور پاکستان وچ انہیں ݙوہیں دی ماشاءاللہ بڑی لابی ہے، جیڑھا پاکستان کوں چلیندی ہے۔ تے انشاءاللہ ٻہوں جلد نیکسٹ ویڈیوز وچ یا ورک وچ اساں انہاں دی ارننگ وی شو کرویسوں، اے فائیور دے اتے کم سٹارٹ کریندے پئن، او وی شو کرویسوں۔ تے تساں اپݨا تعارف کراؤ چا۔ میرا ناں انجینئر شفاء اللہ بھٹی ہے۔ میں بکھر توں بلانگ کریناں۔ تے بھائی ہوݨاں دیاں ویڈیوز وغیرہ ݙیہدے رہنے ہیں، بڑی موٹیویشنل ویڈیوز ہوندی ہن، اور ماشاءاللہ انہاں کوں اے سارے سرائیکی وسیب دا ہک فخر ہے۔ میں تاں۔ مطلب اساں فخر فیل کرینے ہیں، بھائی ہوݨاں سرائیکی نوں پروموٹ وی کرینے پئے تے انسانیت دی خدمت وی کرینے پئے۔ تے اللہ پاک انہاں کوں، ساݙی مطلب خواہش ہے، اللہ تعالیٰ انہاں کوں مزید کامیاب کرے اور لوگاں واسطے ایک راہ بݨاوے۔ جی وکیل صاحب۔ جناب، میں حسن عبداللہ، ضلع راجن پور توں میرا تعلق ہے تے میں انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد وچ لا دا سٹوڈنٹ ہاں۔ بیسیکلی کچھ عرصہ پہلے سر دیاں ویڈیوز ݙٹھن سے جن وچ سر دی محبت، گائیڈ کرݨ دا طریقہ تے ساریاں چیزاں جیڑھیاں نا ٻہوں امپریس تھوں۔ تے ولا ہݨ سر کنے آیوں گائیڈنس گھنݨ۔ تے سر دی ٻہوں مہربانی ہے، سر بڑے زبردست طریقے نال ہر سوال دا جواب وی ݙتے نے تے گائیڈ وی کیتے نے۔ سر، بالکل سمجھ آئی ہے۔ مارک اوویں ہے جویں میں ویڈیو تے آدھاں کہ ایویں کرو تے ایندے اچ اتنا کمائی ہے؟ جی ہاں، بالکل بالکل، کوئی شک نہیں، کوئی شک نہیں۔ میں ٻلہا کے تساں کوں سمجھایا میں۔ اساں ویڈیو ݙیہدے ہیں نا، اساکوں اتنا اہمیت دا پتہ نہیں لڳدا۔ جی۔ اساں سݨ گھندوں، بھئی لکھ روپے مہینہ کماؤ، 2 لکھ روپے مہینہ کماؤ، اساں ولا ویڈیو کوں سکرول کر چھوڑیں، کیونکہ اساں اتھیں 20 ہزار، 30 ہزار، 50 ہزار تے کھڑے ہیں۔ لمیٹڈ۔ اڳوں تے ذہن نہیں ویندا، کم ہی نہیں کریندا۔ تے میں انہیں ݙو بھراواں کوں تے میں جیویں آہدے نا کھول کے ریشہ ریشہ کر کے سمجھایا میں۔ جی۔ تے امید ہے انشاءاللہ کوئی سٹارٹ کریسن۔ انشاءاللہ۔ تے تہاکوں وی ایہو ہے کہ پورے سرائیکی وسیب کوں ہے کہ تہاݙے کنے موبائل وی ہے، لیپ ٹاپ ارینج کرو، کوئی سکل سکھو، کتھوں سکھو، یوٹیوب تے سکھو، اپݨے قریبی کہیں ہمسائے کنے، رشتہ دار کنے یا کہیں انسٹیٹیوٹ کنے سکھو۔ ولا فری لانسنگ سٹارٹ کرو، کم سے کم تساں 500 کنے 1000 ڈالر پر منتھ کما سڳدے ہو، کم سے کم۔ نہ ہووݨ دے برابر ہک کمائی ہے، اے تساں کما سڳدے ہو۔ آباد رہو، وسدے رہو۔